Snăn, bni Aê Diê, leh anăn kâo bni ih mơh, ih kơ dưi dôk ih hlăm čar anei, hlăm dôk hlăm klei knap tap, ya mă, ya. Snăn kâo kơ phat, kâo pơdah leh ih hriê kơ phung cá nhân ih. Leh anăn, leh ih phat, bni ih mơh, sĭt nia, hriê, ya, hriê, ya, leh, phung truh nao, kơ msĕ khua leh, phung ih lu mơh. Wah, ñu mơh ti thâo khăp kơ amĭ ama lah, dah ñu mơh khăp kơ jao hă. Anăn pơ anei ih lu anei tui, tơbang. Snăn, kơ lu phung Jrai rei, dah leh kâo tĭng tê, kâo tĭng Jrai. Hĭn hĭn kâo tơdah kơ phung mă bruă klei krŭ anăn. Jao mơh snăn hă. Kâo ih kơ tŭk kơ ih lu. Čar Mi leh ñu hrup ih leh ñu. Ñu mâo lu pul, lu grup, lu khua, na khua anei, na khua kơ dih. Tơdah kơ ta pơmĭn leh anăn, hlăk kơ dŏ pơbuôn pơplei pla ta. Sa čô sơkơ đuč, sa čô ñu yơh, pơmâo pơkŏn anăn. Tơdah nao truh anăn ñu mâo lu yơh, tơdah ih khua kơ Nai Rong, tơdah ih khua kơ Sơkơ, tơdah ih khua kơ Mčam, tơdah ih khua, mâo lu khua yơh, phung NBA, ih mŭt khua yơh, tơdah ih khua Y Tuên, ƀiădah leh. Tui hŏng ta ƀuh, ta sem anăn kâo dôk anăn jing ih khua Sơkơ yơh kâo spuh ôh, kơ ta. Ƀiădah ară anei anăn kơ luč leh mơ̆n. Luč leh. Ƀiădah anăn, tơ mâo lu khua kơ anăn, tui hlue pô ruah, pô sem yơh, lăng yơh, ƀiădah anăn tui hŏng kâo ară anei anăn kâo support Y Tuên Phôn Dap yơh. Ƀiădah kâo support ñu, kâo ủng hộ ñu, ƀiădah knŏng kơ ñu. Ƀiădah kâo support klei ñu ngă anei ôh, ƀiădah ƀuh mâo mnuih ñu. Ƀiădah anăn đa đa anăn knŏng hmư̆ hiăp đuč. Leh djŏ yơh pô anei jing khua. Jing khua. Leh hmư̆ hiăp leh pô anei jing djŏ. Ƀiădah anăn ta mă mơ̆n klei kơ ñu khăp anăn ƀuôn sang Dega ta, kơ khua Nai Rong, Siu, Ma Brin. Ma Brin ñu kơ ñu leh tơpă ñu jing khua pô mtô, khua sa dê. Snăn ñu. Ƀiădah anăn ƀuôn sang ñu, ñu mâo phung Siu thâo, ñu mâo, ñu hŏng ma tuôt, ñu hŏng bĭt thâo, kơ thâo răn ôh. Bruă ñu. Ară anei anăn ih leh lu pul lu gĭr ta gleh đei anăn, čar Mi anăn. Gleh tơ̆ng mơ̆ng Mi truh ih pơthai, truh anăn ƀuôn sang dôk lăm ti. Dah leh kâo yơh djŏ, anăn leh, anăn yơh djŏ, ñu amâo mâo klei khăp ôh anăn. Amâo mâo klei khăp ôh, amâo mâo tŭ ư ôh hlei pô djŏ ñu, hlei pô nao sĭt ñu. Leh dah leh ñu yơh djŏ, ih leh ih yơh djŏ, ih kâo kâo yơh djŏ. Ƀiădah hlei djŏ anăn sĭt nik ti kênh ta thâo, leh ñu brei pô hlei. Leh anăn yơh. Leh ih iêu tŭm bŭt pih ñu anăn čiăng jing sa anăn ta čiăng. Tŭ gleh anăn. Kơ leh phung khua mă bruă anăn ƀuôn sang, gleh. Khua pô mtô leh mục sư leh tơ gleh mơ̆n, mơ̆ng gŏp gŏp. Tơdah ñu mâo mơ̆ng mục sư ñu, tơ pô mtô ñu mâo, ñu mŭt hlăm phung anak ƀuôn sang leh găp gŭ ñu mâo gleh ôh. Ñu nao rơbĭt đĕč rup. Mục sư anei, pô dôk mục sư anei, mục sư dih, pô dôk mục sư anăn, anăn ñu gleh. Anăn ñu ta mă bruă ñu thâo jing ôh, kâo kơ pih păng ƀing ih, kơ anei kơ riêng leh lu, kơ Mi dôk pơ dih. Ƀiădah anăn ta čiăng kơ tŭn, ta čiăng kơ pơdei bruă, ta thâo pơdei. Năng ai ñu ih tŭ hdơr nanao kơ klei arăng ngă, ta pơ klei pla ta dih. Ta čiăng mơ̆n, anăn čô arăng, ya dih, dih teh, ta čiăng anăn čô ta dih teh mơ̆n. Anăn arăng mâo klan hiam, ta čiăng anăn čô ta mâo klan hiam mơ̆n. Arăng mâo sang êa drao, sang hră arăng hiam, ta čiăng mơ̆n. Klei anei pơ čar Mi ti ñu mâo phung čơđai sang hră anăn ñu mâo nep to leh anăn teh na tŏ ñu tơl sang, tơl sang ñu mâo gleh ôh, čar arăng. Ta mă mơ̆n čiăng anăn čô ta hrup anăn. Ta pap ñai mơ̆n gơ̆ đa đa ta anăn pap plei dih anăn teh wai dih ƀuh mâo leh. Đa anăn mă ñu mâo anăn mâo ta anăn. Sĭt čar Mi dih anăn hlei pô mâo bruă mâo teh, mâo bruă mâo teh mơ̆n. Lăm ha boh sang anăn mă čô mnuih mă bruă, mă boh teh mơ̆n ñu mâo. Anăn čar arăng anăn. Ñu kơ ta mă mơ̆n. Pă, ta mă ha, ta mă ha. Pih teh anăn, ta mă bruă mâo teh arăng, arăng ta anăn brei. Anăn mâo brei ôh ta mă bruă. Ta mă. Mâo brei sôsel kơ ta ôh, ta mă bruă. Anăn tơdah ih alah kơ msĕ mơ̆n kơ anăn. Čar Mi anăn tơdah mnuih alah nao dôk ƀlih anăn ñam lŏ ñu lui nao đuč. Ih alah ih nao ƀlih anăn yơh dah pơdih leh anăn. Djăp bruă ih klă prăk sôsel, ih hdĭp hŏng prăk. Ih hdĭp hŏng prăk. Ih čiăng kơ mâo deh, prăk mơh, ih mâo sang dŏ, prăk mơh. Ya, ih klă prăk mơh, pui ih klă prăk mơh, dlăng ƀă ih klă prăk mơh, dleh hdĭp čar arăng. Mâo djŏ mơ̆n ôh. Jăk leh, tăm dah nao. Bơni Aê Diê, leh bơni kơ dôk, Aê Diê, leh tơ ƀuh klă leh. Sa si tơ dôk hlăm ba čar dôk Amêrika, leh, Mỹ là mình Yuăn ñu pia Mỹ, là pia là quốc tế pia là toàn thế giới ñu pia American, snăn. Anăn sa si klei mă bruă, mơ̆ng ăt čih čiăng klei Dega ra. Yuadah ñu sa si klei pơmĭn, là boh kŏ dlô ra, ka mâo nô lực lượng ôh, ñu pia ka mâo dlông ra, ka mâo kjăp ôh. Đa lĕ nai rong dưi, đa lĕ ih mă čăm dưi, đa lĕ pô sa pagi dưi, đa lĕ ƀing ta ƀuh hŏt anei nă. Ta tăm pah dlao wač arăng mâo djŏ. Sĭt yơh dơlĕč leh, quyền ta, ñu pia quyền mnuih, ñu pia, pô ñu ruah nă. Ta mâo hil pô anei hŏng ñu, ta khăp hĕ, anak čih čiăng ra, sa si pơk čir čua, lama čir mă, kơ mnuih mŭk dao čih, klei dăp, ta jing lŭ mnăk arăng, kơ anăn. Snăn sa si phung khua pô mtô, ñu sa si Yuăn pia là liên hệ phải, là ya phải tụ, là mông ra bịt nhung, nhung bịt. Arăng mâo mâo hil. Bi mnăk kơ tê, ta lĕ bi mâo klei bi kah. Yua anăn ñu ka mâo djŏ djŏ mă. Tơ mâo đăm mâo bi kah, ta đăm toh kơ gơ̆, đăm dlao kơ. Leh mâo lu phung ta, phung ayŏng adei, đa toh kơ gơ̆, đa dlao dŏ bruă. Mưč kơ mâo snăn, đăm ba čar čăm anei thak anei. Hrôk mâo. Leh nao Việt Nam anăn snăn. Wăt ba čar Amêrika dih hăt, hrôk mâo. Ta ngă anăn mâo mâo mă. Aê Diê ñu mâo mâo ôh mưč kơ ta. Aê Diê mâo mâo mơ̆ng ñu. Yua ta mâo mâo bi mguôp, ta mâo mâo klei bi khăp. Snăn. Bi mguôp klă leh, tơgơ̆ dôk leh. Ta phung mâo deh, mâo dôk mă bruă mâo mâo. Bơ ta alah, ta ñăm anăn, ñăm anăn pai, ñăm ñĕk leh. Si mâo deh, ya. Ya mă. Jing ta phung ta sam ta klei ih, ya klei yuôm phat ya, nô, ta. Tơgơ̆ ƀuh leh. Ta dôk hlăm ta phung cộng sản mơh, hlăm phung čar ta, anei nă tăm pah dlao wač. Anăn jing vô đạo đức ñu pia, vô lương tâm ñu pia. Jih jang ƀing ta mnuih, arăng bi mŭt leh mŭt klei jhat, arăng bi mŭt klei mâo djŏ. Đa lĕ gơ̆, dah arăng ngă, arăng ngă ta mâo mâo deh ôh. Yua anăn ta blŭ thâo phai răng hĕ. Wăt ta phung Dega, ta mâo tơ nô Lu, mưč hĕ, tĭng kơ sang kơ. Gơ̆ dih thâo ñu mâo klei dưi, tê ta tŭ. Mưč hĕ kơ tĭng kơ nô I Tuen. Gơ̆ dih nă thâo ñu mâo klei dưi. Nă, ta nao tŭ ta rai thâo tŭ ta. Ta mlâo nă. Ta hai nă. Ta mưč sang dih yơh nă. Pah pah ih tĭng kơ lĕ ñu ih nă. Bản thân ih, klei hdĭp ih, ih tŏ anei. Ya bruă ih ngă, ih mă bruă. Wai lăng pul ta anei hai, ayŏng ta anei hai, mă bruă đăm sa, mă anei nă bruă khua mtô hai, khua sang yang, mục sư hai. Ñu ră đă anăn. Snăn. Bơni Aê Diê leh hŏng kâo jing khua pô mtô. Kâo mâo djŏ mơ̆ng nô, nă Thái Lan ôh, kâo khua pô mtô. Kâo mơ̆ng dơ̆ng mơ̆ng nô Việt Nam leh. Ya arăng ủy quyền kơ kâo leh anăn. Čiăng kâo jing nô hlăm sang Aê Diê. Ñu pia nô tổng, ñu pia tổng hội là sang Aê Diê là phung anak čih čiăng Dega. Ƀiădah Yuăn ngă ktang lei. Ktang lei, mă ta drah ñu leh ča. Mâo mơ̆n phung ayŏng adei Yuăn kơ mục sư anăn dah ih nao anăn anei, čăm dơ̆ng sang anăn. Ča ngă ktang lei. Hlei kơ bi dơ̆ng anăn, mục sư găp. Mâo anăn, mơ̆ng anăn mă ƀrin anăn yơh. Dah hin leh ñu leh, leh sa si leh ƀuh lu pơhiăp tang kâo tah. Yua anăn kâo sa čô ñu jing khua pô mtô mơh, si mdưm anăn tăm mơh, mâo djŏ deh tah, čiăng kơ mâo klei mơak, čiăng mâo klei jăk, čiăng mâo klei êngai yơh. Dah leh, anăn yơh kâo jing khua pô mtô, anăn yơh kâo hdĭp mă klei. Tơl jŭt min thâo mơh lah. Kơ pah pah ih tĭng, khua pô mtô. Tui hŏng kâo ƀuh khua pô mtô, jing sa klei yuôm. Ih mtô nă. Čô Ơi Adai, čô Ktalan anei. Kâo kwưh kơ ih, čiăng kơ Ơi Adai djru ih, kơ ktang klei hdĭp ih. Pha brei ya măt ñan. Khua pô mtô, tleh đei, ya. Tleh ya. Tleh đei ngă hiam, čiăng kơ hmư̆ ta. Anăn ya. Ih hdĭp hiam klă, ih răng bah klă ih. Ih năm ngă đa đa ya, ơ, kâo jing khua pô mtô, kâo hiăp čư̆ arăng, kâo toh arăng, jră arăng, anei dih. Khua pô mtô anăn mâo klei yua. Mâo klei yua. Ih răng biă mă hŏ. Čiăng kơ Ơi Adai yua ih. Ih hdĭp hiam klă, thâo gum guôp, thâo krŭp mgang, thâo mblang ba, nă, ƀuôn sang ta hdĭp ƀơ̆ng čăt anei. Anei. Đa lĕ klei arăng tăm pah, thâo hdjă mĭn bruă arăng anăn, ñu arăng bĕ, ya. Kơ ih hmư̆ tơnap ih, ih kir pŏk mblang dơ̆ng ih thâo mơ̆n. Ba dê mnuih tơnap tap, đuĕ kơ arăng ngă sat ta, pĭ pĕt ta, ta rai truh pơ anei, hdĭp bĕ hiam klă, khăp bĕ, klĕ kiăng bĕ tơdruă ta, pơr krŭp hdơ̆ng ta pơ anei. Kơ mâo klei ñu ñŏm tơm bruă, ta djru bĕ tơdruă ta. Tơ anei jing sa klei yuôm. Khua pô mtô mâo mâo nĕ ôh. Mâo đuĕ đai ôh. Yuôm. Dah huĭ kơ khua mtô măng pơh, măng gei ih đĕt ñu pô ih mâo mơ̆ng ngă tơ anei, jing ñu mâo mơ̆ng gei ôh. Mâo lu mă khua mtô ñu tơbiă rei klei anei. Ƀiădah leh kâo blŭ klei anei, anăn ƀiădah kâo hiăp klei anei, ƀiădah kâo lač kơ ih ôh, ƀiădah kâo ƀuh jing lač. Anăn kơ ih răng, anăn, gĭr, hrơi hŏng năm pô mĭn pĕ trŭm hră klei tơbiă ih, kâo plang, anăn, ƀuôn sang ta, hơdip mơ̆ng čar Thái anei, ta mă tat. Kâo ih đei jing mtang kâo plang čuă ih. Snăn sa čô pni Aê Diê leh anăn, mơ̆ng leh, mă sa čô Aê Diê anei, sa čô khua pô mtô, mâo dưi tăm pah arăng, mâo dưi tlao wač arăng, mă kơ ta phung bi đru msĕ mơh. Dê, phung, dê. Pô khua čang yang hrup mơh. Ih ƀuh dah, tăm pah arăng, tlao wač arăng, đru čar arăng, ñu pô mtô, leh ñu leh khua pô mtô. Snăn khua pô mtô, leh kơ phung đăo Aê Diê, tui si dŏ leh Yôhan 24 anăn leh, leh 27 kơ čuăn leh, jing yang mngăt jăk, jing klei čih kơ yang. Hlei pô dưi thâo anăn, arăng, knŏng Aê Diê, knŏng Khua Yang, arăng bi mŭt yơh, arăng ngă jhat yơh, arăng mâo jum leh. Ñu kăt ta ngă hiam tơ mơh, ñu ƀuh ta ngă hiam mơh. Snăn pni Aê Diê leh, leh čăk Aê Diê leh, leh čih mơ̆ng leh. Leh anăn kâo leh ñăk leh dơ̆ng, ñu leh anăn klei soh lăn tnah anei ñu. Yang Yêsu ñu lač leh, ih ba mnuih leh kơ soh ta. Soh ta. Ya dah leh, ta kâo khŏm kmhal. Kmhal. Ta leh, ta kŭ tơ̆ng. Kâo soh, ih soh, ih ba mnuih soh. Ih soh, ih soh. Samơ̆ ya dah năm tơ tram ôh mă ta soh ta. Kŭ hlăm rơbat tơngan pă. Anei ih ba mnuih ta găt ya mĭn, dah kâo mơ̆ng hing ba anei, ta mnuih năp tap, ƀĕ rep anei. Ngă kơ klei anei, klei ƀơ̆ng mñum anei, pơtah pơčăm, leh anăn bă ta, anăn čô ta, dôk ti anăn Thái. Leh anăn ngă hot trơ, hot trơ, kơ anei dih, ske ma túy, răng yơh klei anei. Răng yơh. Mơ̆ng čang jai ta dôk jih klei anei. Ta ka ƀu truh kơ dih ôh. Anăn čang kơ Aê Diê djru ih pô mĭn ta anei. Kâo rai anăn ƀiădah kâo rai jăk, rai iêu ih tui kâo ôh, mă, tui ih drei mơ̆ng ta ƀu mâo ôh. Ya dah leh kâo rai anei, kâo rai, bruă cá nhân kâo, bruă mĭt kâo, ñu čiăng lač jai pưk sang pô, lăn ia hma jai pô, ñu lač kâo mčang ôh jai čar arăng. Ƀiă. Ñu lač ih khŏm ba leh kâo yơh. Anăn yơh kâo ngă apply visa kâo anăn jing arăng mâo kăp ôh, kâo thâo ôh lač kâo Sài Gòn dih. Kâo sân bay Tân Sơn Nhất dih. Anăn kâo rai wăt hăi anei. Kâo rai wăt hăi anei wăt dah kâo rai bruă cá nhân kâo, kâo mơ̆ng hing lač ayŏng adei ta dôk anei. Kâo ƀuh hĕ leh mơ̆ng ña kâo anăn khă kâo ƀuh mâo dram Việt Nam brat kăk anei kâo anăn ƀuh ƀô̆. Kâo truh kơ đuôn kơ mĭn ta dôk gĭr. Năm kdŭn ôh, năm dua klă ôh. Thâo yơh ta ngot yơh, lăn mĭn ta kla rơma rơsok. Anăn lăn klei ya hma čư̆ siăng krăng krao hloh ya ta. Ta hnĭng sơdĕč. Ta truh pơ anei leh ta gĭr tŏ anei yơh. Ok, ok. Čang mơ̆ng ai leh djru, mă bruă, phung pran jua, ƀing UN, tui ngă hră mơar čĕč mĕč, leh mă ta pha ră anei, anăn. Ok, ok. Anăn, snăn pni Aê Diê mơ̆ng leh, anăn Aê Diê anei, kơ pia mơ̆ng leh, pni Aê Diê lăm anei leh jăk, jih jang, anăn ta mŭt dơ̆ng, lăm mrâo ti mrâo anei, ih srăng mơ̆ng, ih pơñen, tui anăn.